Komisaun F Parlamentu Nasionál identifika Sentru Saúde Internamentu Vera Cruz enfrenta problema limitasaun rekursu umanu, medikamentu no ekipamentu médiku. Liuhusi plenária Parlamentu Nasionál iha segunda-feira ne'e, Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, lee sai relatóriu kona-ba atividade fiskalizasaun iha Sentru Saúde Internamentu Vera Cruz, ne'ebé realiza iha loron 15 fulan Abríl tinan 2026. Iha atividade fiskalizasaun ne'e, Komisaun F observa direta atendimentu saúde no pasiente sira ne'ebé baixa, no atividade tratamentu iha ospitál refere, no konsege identifika Sentru Saúde Internamentu Vera Cruz kontinua fornese atendimentu saúde, maske iha limitasaun rekursu umanu, medikamentu no ekipamentu médiku. Aleinde ne'e, komisaun mós identifika la iha separasaun entre pasiente feto no mane iha sala internamentu, no maioria sala sira ne'ebé eziste iha Sentru Saúde refere utiliza de'it ventoinha. Atividade fiskalizasaun ba Sentru Saúde Internamentu Vera Cruz iha loron 15 de Abril 2026, hodi observa direta atendimentu saúde no pasiente sira ne'ebé baixa no halo tratamentu. Husi atividade fiskalizasaun ne'e, Sentru Saúde Internamentu Vera Cruz kontinua fornese atendimentu saúde maske iha limitasaun rekursus umanus, medikamentus no ekipamentus médikus. Rua, identifika nesesidade apoiu ekipamentus médikus iha sala maternidade, emerjénsia no internamentu, hanesan troli emerjénsia, mákina EAD, defibriladór, dressing set, duk, waskom, monitór no printer, laringoskópiu, reguladór oksijéniu, nebulizadór, kadeira roda, tensímetru pediátriku, termoscanner, glucometer no suction. Tolu, iha komisaun nia vizita ba farmásia, identifika katak ai-moruk amoxiclav ne'ebé sei expire iha fulan Abríl tinan 2026, haketak ona hosi ai-moruk sira seluk. Haat, alokasaun orsamentu. Sentru Saúde Internamentu Vera Cruz hetan apoiu orsamentu ba kustu operasionál kada fulan ho montante 300 dólares. Lima, komisaun identifika la iha separasaun entre pasiente feto no mane iha sala internamentu. Maioria sala iha sala sira ne'ebé eziste iha Sentru Saúde Internamentu Vera Cruz utiliza de'it ventoinha, ho razaun ar kondisionadu sira ne'ebé instaladu ho tempu utilizasaun naruk no sempre avaria. Husi atividade fiskalizasaun ne'e, komisaun hato'o rekomendasaun sira hanesan tuirmai ne'e ba Ministériu Saúde no Servisu Saúde Munisipál. Ida, reforsa disponibilidade rekursus umanus, rekursus finanseirus, medikamentus no ekipamentus médikus, hodi garante prestasaun servisu saúde adekuada, no redús númeru pasiente, transferénsia pasiente ba Ospitál Nasionál Guido Valadares. Rua, tau prioridade hodi disponibiliza ekipamentus médikus iha maternidade, emerjénsia no internamentu ne'ebé maka identifikadu ona iha relatóriu fiskalizasaun. Nune'e Komisaun F rekomenda ba Ministériu Saúde atu reforsa disponibilidade rekursu umanu, rekursu finanseiru, medikamentu no ekipamentu médiku, hodi garante prestasaun servisu saúde adekuada, no redús númeru transferénsia pasiente ba HNGV, no tau prioridade hodi disponibiliza ekipamentu médiku iha maternidade, emerjénsia no internamentu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.